Soro no lo kutenahi. Itenahi mo dah. Oda no ni tenahi. Kade kin pana ning dokenenkenmu bai nami. Lot deng masmu berenmu mi Mamak Joshua. Nda lot. Nda lot katengku. Nai Mak Joshua ndai kade ning dokenenkenmu bana. Kade tenah pana bangku, mberu. Ulang kuten ke. Oh, ulang tadi. Oh, ibagahken unan. Ni oda nola kerejo kami. Nda nan lot menokor gula-gulamu. Kerejo tene dah ke. Ue. Dore kerejo uang keding laus. Ue. Imo, oda ngo ntekah kami se. Makune pane akap ko. Hah? Tokor ko baju kuda. Ya, ni se, oda nola itokor baju. Baru. Kadi ro pere tokor baju. Yah, kasi bue ngi tokor. Rebak sako ngo da nanangi. Gane. Akan ku tetanggu ke. Gedaku na lo tanggu. Gedaku na lo kuringan. Ue, men kade mo ini ke terjaga ko ne gedang. Kepeng itu sini kiri ini. Serokku, aku. Terusken. Gure, gure, gure mo bana. Kenem balang mula bamu. Dan itu ko menimpan kepeng. Gure me mama, gure putok. Ue. Barang nan ini. Iya, mula mo. Kali. Yang tambal ko perlu ne toko. Tambal? Oh, ini lo tambal. Kali ini tambal. Menurut ne juga ini. Bukan tambal orang tua. Seperti itu. Lot deng kin ngo boli-bolimu si takar-takarmu, oda lot? Oda bagi pungar ni ako. Boli-boli kin masna mertakar-takar. Pungar ni oda bagi deh ko. Situ na i kure. Udah simpan kerai. Oh. Di bangke nang barang bisa. Gar niku. Bangku. Oh, igarar ngo kadua ni nang bangku dua. Oda nola igarar. Kok na karina utangmu, utang adatmu, lengkap beng kami nang koroka. Oda lot nola. Tambah re dokan. Dok ke mula si rencanaken anu mula i. Ue, rencanaken mo lebbe. Ue, rencanaken. Plan oda bagi ko, rencanaken nggo. Cuman ya itu ko murah ko pulung kepeng kuwi. Kena mulai pestaken ko bagen, belen. Ko pada wene itu mate, kade deng pestaken. Nah, itu mata ki mergaru tang. Ue, iga. Lapang pula ne itu mata. Ini kamar mandi, ruah-ruah kepala indah. Situ kena dekat dapur itu. Mumpung dia masih sehat. Ayo, kontes. Lepas apa? Sini, sini. Nampak tu. Idah ko kai ngo pulung karina gembarmu. Nah. Pulung idah ko. Ya. Itu tu. Ada acara ini. Sini. Mata perang ni yang berpindah. Kenapa? Tidak terbilang jauh, tidak dibalik. Inget i. Ya. Kune bain, nggo ngo ntua ko. Iya. Ni kade tenahmu bai nami karina. Lot? Nah, karina. Ya. Imo tenahku, garar adat. Mate, mate. Ue, oda nola ibaing. Ibaing ngo kaduan, ninang. Ingkes aka ninang. Talot, pedahmu. Sodipken tong kempu-kempu men. Baing mo le sodipmu. Endah ko ia, jol ipudi mi ia kerinang mergombar ke si. Aku ini orang sodip. Ya, nggak nampak muka. Orang kurang sodip kita. Ya. Orang kurang kari. Ko ngo mere sodip. Baing le sodipmu mendahi kami. Baing. Kade ning nidokken ko. Karena mau pangkat deh. Ue. 4 meter lima kali. Oh, oda paling tellu. Karinang sodipken. Ngapa mengido ini berdua? Oh, bagi salami ke le empung, empung de, asa isodipken ke. Ayo, satu-satu. Ayo. Endika, pung. Baing mo sodipmu bana. Tunduk kau, kanak. Baing. Baing. Sama pakat nako ti bagi bapak mesti. Ue pung bana. Iya, yang pelkah kepetang. Enggo. Kuidah. Kurang dekat. Kuidah kurang. Abi nai. Iya. Apus takal ni. Pas, pas ya, baing. Si Joshua di. Joshua apa? Jo, dipanggil lo pung kau, Jo. Jo. En nola lebe, bia, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Salam mo pung, tunduk le. Siapa duluan? Ayo. Ajari si kade, kun tunduk kau. Si kade hi Teo, si Teo. Kade nimu bana. Burju-burju ko bapa mi nimu. Rajin ke sekolah nimu. Kan mau. Kan? Nih. Pangkat ko nina sio. Bia. Ayo, bia. Bia. Sodipken aku pung bilang. Teddoh aku nang memege sorami. Teddoh aku lepa memege ajarmi. Ampunken mo nangis. Monres, en Monres. Dokken sekolah balik. Salam, salam. Oda boi. Idokken. Nda, oda kuja. Burju ngo pung ni. Iya, ini kena kepengna. Ini gereja. Ue. Iya. Baing mo sodipmu bana, samakin burju ia. Nge pung. Isen, isen kami kerina. Terlambat ia, nggo sidung mangan kita tadi. Adi dokken mo bana, kade gerak atemu bana, samakin burju ia. Cukup bergah naing ia nggo mo. Kade burju. Ue kaduan sehat kontes kami. Rokok lo. Iya, oda lo kepeng ni Monres ni, oda bapana i. Kena i kepeng Monres, ia pe baru tamat i sekolah. Halo, Citu. Citu. Bapa nang sekira jo kantor camat i. Kau na, baing mo pedahmu bana, asa burju ia kaduan. Sekolah ko balik nimu. Ade. Oda terbales aku karina jasa ndene. Berlin sodipna ingon angin. Dalanna pepalum teddohki. Berlin sodipna ingon angin. Dalanna pepalum teddohki. Aku nenge. Kade tenahmu, Bang? Imo tenahku. Kade ma. Utang adatku na. Ue, igarar kami pe kaduan nge, sada kata ng kami dukak-dukakmu ti, ulang ko roga ti, pokokna mudah-mudahan.